Хүндүлүг чонум, төөгүвүстү быжыг даянгыыш кылып алгаш, өгбелеривистиң чараш чаңчылдарын база сагыыр ужурлуг дүрүмнер кылып алгаш, төрээн чер-чуртувусту база ыдыктыг кылдыр ыдыктап алгаш, бурунгаар дидим чүткүлдүг болурувус кончуг чугула. Шагаа байырлалы дээрге-ле бистиң күрүне деңнелдиг база национал байырлалывыс-ла болгай. Күрүне деңнели деп чугаалап турар болганывыста, бистиң чер-чуртувустуң аңгы күрүне кылдыр тургустунганындан бээр бо чылын 95 чыл оюн база демдеглеп эрттирер шак мындыг турар ужурлуг бис. Ынчап кээрге ам төре херээнге хамаарыштыр алыр болза, ам черле көңгүс аныяк күрүне болуп турар-дыр бис. Күрүневистиң хар-назы база аныяк, ынчангаштың база Тываның чурттакчы чонунуң база ортумак назыны чүгле 29 хар болуп турар. Ынчангаш бистиң нациявыс көңгүс аныяк, сайзыралывыс, быжыгып тургустунарывыс ам-даа мурнувуста дээрзин утпаалыңар. Уткуп алырывыс ийи кара меңгилиг от олуттуг болза кызыл мечи чылында силер бүгүдеге сарыг шажынның болза сес ыдыктыг болза демдектери дег төнчү чок ыдыкшылды болгаштың өөрүшкүнү йөрээп тур мен. Бо чылдың болза сеткил-сагыжы чымчак, чаш ажы-төл болза хөй төрүттүнүп, көвүдээр, ол ышкаш болза ортумак назының болза бөдүүн кижилеринге болза чыл черле эки болур, а бода мал өстүреринге болза чыл кончуг таарымчалыг болурун болза илередип тура чорду. Ынчангаштың болза мечи чылы аныяк кижилерге болгаштың чаштарга эки чыргалдыг чыл болуп турар. Ынчангаштың чай болза черле ам биске эрте дүжер, чер-чурттуң болза ара-албаты чону болза тайбың болгаштың чыргалдыг боорун көргүзүп турар. Ынчангаштың арат чонумга шагаа бүдүүзүнде мындыг йөрээлдерни болза салып тур мен. Эртем хүртүзү дег шын кичээнгей мөөңнээшкинин, өлчей удазыны дег аас-кежиктиг амыдыралдың болза төнчү чок харылзаазын, алдын балыктар дег очалаңдан хосталыышкынны, падма чечээ дег бурган ызыгуурлуг болуруңарны, бумба дег амылыг амытаннарга болза буянныг үүле-херек көвүдээрин, чаглак дег камгалалдыг болуруңарны, жалсаң дег бүдүүлүк чорукту болгаштың өлүмнү тиилеп чорууруңарны, туң дег Бурган башкының болза өөредиин каяа-даа сагыш-сеткилиңерден болза нептередип чорууруңарны чүрээмниң ханызындан болза йөрээп тур мен, хүндүлүг чонум. Шаг чаагай, шагаа чаагай, шагаа-биле.